Patwé dè la Zyéta, 14éma partia. L'euvra. Y a pâ lou grou bweu ke laboran la tèra. Tota s'l'euvra sé mezé é va le foti su la palye. Pe fére on euvra dinse, fo avé tchoa pâre é mâre. 14 metyé, 15 mizére. Kan tou s'édan, nyon se krévan. Estofé da tonyon. Wi, é va étre le byo tan é lé-j-euvre. K'a de bétye a de pèrdye. Fodra bin astou i bétâ an jou. Avia dava la vi.